ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၼႂ်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးလဝ်ႈလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈတၢင်း ၵၢပ်ႈဢၼ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပၢၼ်သိုပ်ႇပၢၼ် လုၵ်ႈသိုပ်ႇလၢၼ်လူင်းမႃး ၶႃႈၵေႃႈလႆႈယိၼ်းၵူၼ်းထဝ်ႈမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၶဝ်ဢုပ်ႇလဝ်ႈၵၼ် လၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ မီးၼင်ႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈဝႃႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉ မီးၵူၼ်းသိုၵ်းသွင်ၵေႃႉ လၵ်ႉပၢႆႈပၢင်တိုၵ်းမႃးၶႃႈဝႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်းသင် မႃးတီႈလႂ် ယူႇၵႃႈလႂ်တႄႉ ၶႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းတေတုမ်ႉတိူဝ်ႉၸႂ်ႁဝ်းႁႃႉ။ ဢၼ်လၵ်ႉပၢႆႈမႃးၼႆႉ ပၢႆႈမႃးၵႆၼႃႇသေ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ တၢင်းလႂ်ပဵၼ်တၢင်းတူၵ်းတၢင်းဢွၵ်ႇၶႃႈ။ ၶႃလႅၼ်ႈပၢႆႈယၢင်ႇလဵဝ် ဢေႃႈ ၶႃလႅၼ်ႈပၢႆႈမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်း။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇၼႆ ၶႃၸင်ႇလႅၼ်ႈမႃး မႃးမီးယူႇတီႈတိၼ်လွႆလုၵ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈဝႃႈ။ ၵူၼ်းသိုၵ်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉ မႃးမီးယူႇတီႈတိၼ်လွႆလုၵ်ႈၼိုင်ႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ သမ်ႉႁိူဝ်ႉၼႃႇယဝ်ႉသေ ၸင်ႇဢဝ်လိုဝ်ႈႁိူဝ်ႉလိုဝ်ႈၸႂ်သေ ၼင်ႈယူႇၵႆႈငူပ်ႇမၢၵ်ႇႁိၼ်ၼၼ်ႉ တႂ်ႈမၢၵ်ႇႁိၼ်ၼၼ်ႉ ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ။ ၶႃၵေႃႈဢဝ်ၽုမ်ႉၽၢမ်ႉ ႁိူဝ်ႉမႃးႁႅင်းၼႃႇသေလႄႈ ဢဝ်လပ်းလူင်းၵႂႃႇ ဢဝ်လပ်းၵႂႃႇၵႅပ်ႉၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ၶႃလႅၼ်ႈမႃးၼႆႉၼႆႉ ၶႃလၵ်ႉဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈတေဢမ်ႇႁၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈလၵ်ႉဢွၵ်ႇမႃး ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်း။ ၶႃဢွၵ်ႇမႃး ၶၢဝ်းတၢင်းလႅၼ်ႈမႃးၼႆႉ မီးယူႇ 1 ၸူဝ်ႈမူင်းပၢႆပၢႆၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၶႃလႅၼ်ႈလၢႆလၢႆ ဢမ်ႇတွၼ်ႉၵိုတ်းသေပွၵ်ႈ ၸမ် 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉ ၶႃလႅၼ်ႈမႃးၵႆႁႅင်းၼႃႇ။ ၶႃၵေႃႈႁိူဝ်ႉၼႃႇသေ ဢဝ်လပ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ၽိူဝ်ႇလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉမႃးၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ တေလႆႈယူႇမွၵ်ႈ 12 မူင်းပၢႆၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ 12 မူင်းပၢႆ ၸမ်ၸမ် 1 မူင်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ယူႇယူႇၵေႃႈ မီးသဵင်မႃး ၶူၵ်ႉၶႃႈ ၶူၵ်ႉၶၢၵ်ႈၼႆႉ တၢင်းၼိူဝ်ၶႃႈဝႃႈ။ တၢင်းၼိူဝ်တီႈဢၼ်ၶႃယူႇၼႆႉ ၶႃယူႇတႂ်ႈငူပ်ႇမၢၵ်ႇႁိၼ်ၶႃႈၼၼ်ႉလႃႈ။ ယူႇယူႇၵေႃႈ မီးသဵင်ၶူဝ်းၶႃး ၶူဝ်းၶႃးၼႆႉ ၶႃၵေႃႈဢဝ်ၵိုင်ႉၵၢင်ႉၽႅတ်ႈတိုၼ်ႇၼႃႇၵမ်းၼႆႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၶႃသွင်ၵေႃႉၵေႃႈတူၵ်းၸႂ် ဝူၼ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်းလႅၼ်ႈၸွမ်းလမ်းႁႃၶႃသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူဝ်ဝႃႈပိူၼ်ႈႁူႉဝႃႈၶႃလၵ်ႉလႅၼ်ႈဢွၵ်ႇမႃးသေ တၢမ်းႁႃ ၸွမ်းႁႃၶႃ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼင်ႇၼၼ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ သဵင်ဢၼ်ၼၼ်ႉၸင်ႇမေႃးၶိုၼ်ႈလွႆၵႂႃႇ ၶူဝ်းၶႃး ၶူဝ်းၶႃး ၶူဝ်းၶႃးၼႆႉ လႅၼ်ႈၶိုၼ်ႈလွႆၵႂႃႇ။ ၶႃၵေႃႈလီၸႂ်ၵႂႃႇ ပေႃးၼၼ်ဢမ်ႇဢၢပ်ႈၸႂ်ယဝ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၽၢၼ်ၵူၺ်းယဝ်ႉ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈဢဝ်ဝဝ်ၸႂ်လူင်းၵႂႃႇ။ ၶႃၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၵိၼ်ၼမ်ႉမႃးတင်းႁိုင်ဢေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈတွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈမႆႈၼမ်ႉၵမ်းၼၼ်ႉ ၶႃဢမ်ႇမီးၶဝ်ႈမီးၼမ်ႉသင်သေမဵဝ်း။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၶႃၵေႃႈၸင်ႇဢွၵ်ႇမႃးၵမ်းလွႆးလွႆးသေ မႃးငွၵ်ႈတူၺ်းဝႃႈပဵၼ်ဢီႈသင်။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈၶႃမႃးငွၵ်ႈတူၺ်းယဝ်ႉၼႆ ဢမ်ႇႁၼ်သင်ယဝ်ႉၶႃႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ၸွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေမီးတူၼ်ႈမႆႉသၢင်းၼမ်ႁႅင်းၼႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈဝႂ်မႆႉႁႅင်ႈၼႆႉၼမ်ႁႅင်းၼႃႇ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉပဵၼ်ၶၢဝ်းႁႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်းဝႂ်မႆႉႁူင်ႈ။ ၶႃၵေႃႈၸင်ႇငွႆးၶိုၼ်ႈလွႆၵႂႃႇၸွမ်းၵမ်းလွႆးလွႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈၶႃဢမ်ႇမီးႁႅင်းႁင် တီႈတႄႉတႄႉတႄႉ ၶႃပၢႆႈသိုဝ်ႉႁေၵေႃႈ တႃႇတေႁႃဢီႈသင်ၵိၼ်ၵေႃႈလႆႈ ဢၼ်တေယွမ်ႉယႅမ်ႉလႆႈ ပဵၼ်သူပ်းပဵၼ်ပၢၵ်ႇ ႁႂ်ႈမီးႁႅင်းဢီႈဢွတ်းဢွတ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵမ်းလွႆးလွႆး မီးသင်ႁၼ်သင်ဢီႈဢွတ်းဢွတ်းၵေႃႈ ယွပ်းဢဝ်ဝႆႉ ၵမ်ဢဝ်ဝႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေမီးဢဵၼ်မီးႁႅင်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႆ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၶႃၵေႃႈယိူင်းဢၢၼ်းဝႆႉဝႃႈ သင်ဝႃႈၵႂႃႇထိုင်ၼိူဝ်ၸိၵ်းလွႆယဝ်ႉ သင်ဝႃႈမီးၵူၼ်းတၢမ်းမႃး ၸွမ်းမႃးႁႃၶႃၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ တေဢမ်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈၶႃမီးႁႅင်းသေ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇလႆႈသုင် ပေႃးပဵၼ်တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇၼႆ။ ဢၢၼ်းဝႃႈမိူင်းလႅင်းသေ ၸွင်ႇၵႆႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈလႆႈ လွၼ်ႉသိူဝ်ႈလွၼ်ႉၶူဝ်း ၵႂႃႇတင်းလၢႆမိူဝ်းတင်းလၢႆၵေႃႈလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမိူင်းလႅင်းဢေႃႈ ႁႃၵႂႃႇမႃးငၢႆႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႆ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်မိူင်းလပ်းသိင်ႇ ၶႃဢမ်ႇႁၼ်တၢင်းသင် ၶႃမီးပၢႆးဝူၼ်ႉဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈၶမ်ႈၶိုၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႃၵေႃႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵမ်းလွႆးၵမ်းလွႆး ယူႇယူႇၵေႃႈ ၶႃၸင်ႇၵႂႃႇႁၼ် ဢီႈသင်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ပႆလူင်းလွႆၵႂႃႇ ၼိုင်ႈၶူဝ်းၶၢဝ်ၶၢဝ်သေ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိုၵ်းယႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်ဢႃႇ သႂ်ႇမၢၵ်ႇႁူဝ်ဢၼ်ပဵၼ်တုပ်ႉတုပ်ႉႁေၼၼ်ႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇႁူဝ်ၶွၼ်ႈမွင်း ၵူၺ်းၵႃႈပဵၼ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းယႃႇပၢၼ်ႇ ပႆလူင်းၵႂႃႇတၢင်းတႂ်ႈၶဝ်ဢႃႇ။ ၶႃၵေႃႈဢမ်ႇဝူၼ်ႉၼမ်သင်ၼေႃႈ ဢိုၵ်ႉၼိုၵ်ႉဝႃႈၼႂ်းၸႂ်ဝႃႈ ဢိူဝ်ႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈႁိမ်းႁွမ်းၼႆႉ မႃးႁႃယိုဝ်းၼူၵ်ႉယိုဝ်းၼူ ၵၢင်ၶမ်ႈၵၢင်ၶိုၼ်းၵူၺ်းယူႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼႆ။ ၶႃၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်းတၵ်ႉသဵင် ၵူဝ်ၵူၼ်းႁၼ်ၶႃ ၶႃၵေႃႈၼႅတ်ႈမူပ်ႇၼႅတ်ႈပႅပ်ႉ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၶႃၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁတ်းလုၵ်ႉၶိုၼ်းမႃး။ ယူႇဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ပႆလူင်းၵႂႃႇ ၵႆယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇၵွႆႈလုၵ်ႉမႃးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ဢိတ်းၼိုင်ႈၵူၺ်း ၸင်ႇမီးၵူၼ်းၸွမ်းလင် သိုၵ်းႁၢၼ် ဢၼ်ပဵၼ်သႂ်ႇၶူဝ်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၸွမ်းထႅင်ႈ သီႇႁႃႈၵေႃႉ ၵႂႃႇတၢင်းလင်ၼႆႉ ႁၢပ်ႇ တင်းၶူဝ်းၶွင်သေ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ႁၢပ်ႇသင်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၼႆ။ ၶႃၵေႃႈ တူၵ်းၸႂ်လူင်ၵႂႃႇ။ ၵိုတ်းထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းမီးၵေႃႉၼိုင်ႈၵူၺ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းၼႅတ်ႈမူပ်ႇလူင်းၶိုၼ်းသေ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢႃႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ မီးၵူၼ်းလၵ်ႉတေႃႉၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းမႃးဢိူဝ်ႈၼႆ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႃၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းသဵင်လင်သင်။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ၶႃၸင်ႇပဵၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉမႂ်ႇၵမ်းၼႆႉၶႃႈဝႃႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တေဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇလႂ်ဢေႃႈ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၵႂႃႇၽင်ငိုၼ်းၶမ်းတႄႉ ၵၢမ်ႇလီႁႃႉ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၸင်ႇငွႆးငွႆးလူင်းၵႂႃႇ ၸွမ်းလင်ၶဝ်ၵမ်းဢိတ်းဢိတ်း ႁၢင်ႇၵႆၵၼ်ယူႇတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃၵူဝ်ဝႃႈ ၶဝ်ႁူႉတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃၸွမ်းလင်ၵႂႃႇၵမ်းလွႆးလွႆးၼႆ သိုၵ်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵႂႃႇထိုင်ၼႃႈပၢၵ်ႇထမ်ႈသေ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းထမ်ႈၼၼ်ႉ။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၵေႃႈဝႃႈ တေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇႁႃႉ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းထမ်ႈယဝ်ႉ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ တေၸွမ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ၵူဝ်ၶဝ်သမ်ႉႁူႉ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈဝႃႈ ပေႃးႁၢမ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ ႁႃးပေႃးလႆႈမႃးထိုင်ၵႃႈၼႆႉယဝ်ႉ တေသုမ်းၶၢဝ်းယၢမ်းလၢႆၵူၺ်း ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႃၵေႃႈၸင်ႇထူႉယုပ်ႉ ထူႉယုပ်ႉလူင်းၵႂႃႇ ၸွမ်းလင်ၶဝ်တိၵ်းတိၵ်းၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းထမ်ႈယဝ်ႉၼႆ ယူႇဝႃႈ တေမီးၵူၼ်းပိုတ်ႇပၢၵ်ႇထမ်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမီးၶႃႈဝႃႈ။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ၸင်ႇငွႆးၶဝ်ႈ ငွႆးၶဝ်ႈၵႂႃႇၵမ်းလွႆးလွႆး တီႈႁူးထမ်ႈၼၼ်ႉ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၵမ်းဢိတ်းဢိတ်းၼႆႉ ၵမ်းၼၼ်ႉ ယူႇယူႇၵေႃႈ သိုၵ်းႁၢၼ် ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းႁၢၼ်ၵျႃႇပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၵိုတ်းၵႂႃႇၵမ်းၼိုင်ႈ။ ၶႃၵေႃႈတူၵ်းၸႂ်လူင်းၵႂႃႇ ၶဝ်ႁၼ်ႁႃးယူႇၼႆ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၼႅတ်ႈပႅပ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵိုတ်းႁဵတ်းသင်လႃႇၼႆ ၶဝ်ၵိုတ်းလိုဝ်ႈႁိူဝ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉၶႃႈဝႃႈ။ ၵိုတ်းလိုဝ်ႈႁိူဝ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉယူႇ မွၵ်ႈ 5 မိၼိတ်ႉၼႆၶႃႈ ၶဝ်ၸင်ႇၵွႆႈလုၵ်ႉၵႂႃႇၶိုၼ်း။ ၶႃၵေႃႈ တွင်ႉမႆႈၼမ်ႉႁေ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်ဢိတ်း ၶႃၵေႃႈ လိူၵ်ႈဢမ်ႇလႄႇ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁၢမ်ႈဢဝ်ၼမ်ႉႁႄႈဝႆႉ ၼိူဝ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ သိုၵ်းႁၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ၼမ်ႉႁႄႈဝႆႉ ၼိူဝ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ၼၼ်ႉႁေ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ သိုၵ်းႁၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လုၵ်ႉၵႂႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃၵေႃႈ ၸင်ႇၼႅတ်ႈၵႂႃႇၸုပ်ႇၵိၼ် လေးၵိၼ်ၸွမ်းမၢၵ်ႇႁိၼ်ၼၼ်ႉ ဢိုပ်းဢိုပ်းယၢၵ်ႈယၢၵ်ႈ မႃးႁိုင်ယဝ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈႁိုဝ်။ ၶႃၵေႃႈ ၸွမ်းၵႂႃႇၵမ်းလွႆးလွႆး ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ၶႃၸွမ်းလင် သိုၵ်းႁၢၼ်ၵျႃႇပၢၼ်ႇၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းယဝ်ႉၼႆ ယူႇယူႇၵေႃႈ သိုၵ်းႁၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ႁၢႆလၢႆလူင်းၵႂႃႇ ႁၢႆလၢႆၶဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႃႇၼႆ ႁၢႆလၢႆၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမၢၵ်ႇႁိၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈ ႁႃႉ ၼႆ တူၵ်းၸႂ်လူင်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ပဵၼ်လႆႈၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇလီယုမ်ႇသေဢိတ်း။ မိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉမီးယူႇႁႃႉ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဢမ်ႇမီးတႄႉယူဝ်ႉၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉဝႃႈ ၶႃၺႃးၽေလွၵ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၼႄပၼ်ဝႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းၼႂ်းၼႆႉ တေမီးၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈ ဝူၼ်ႉၼမ်ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ တင်းၵူဝ်ႁေ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်။ ၶႃၵေႃႈ ၼင်ႈယူႇႁဵတ်းၼၼ် ႁိုင်ႁိုင် ထူၺ်ႈၸႂ်ႁိူဝ်ႉႁိူဝ်ႉယူႇၵမ်းၼိုင်ႈသေ ၸင်ႇလႆႈယိၼ်းသဵင် ၼမ်ႉမၢၵ်ႇႁိၼ်ယွတ်ႇၶႃႈ။ ၼႂ်းထမ်ႈပူင်းလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၼႆႉ တေမီးၼမ်ႉယွတ်ႇလူင်းမႃး ၸိုၵ်း ၸိုၵ်း ၸိုၵ်းၼႆ ၶႃၵေႃႈ ငုမ်းငမ်းငုမ်းငိမ်း ၸင်ႇၵႂႃႇတဝ်ႈၺႃးသေ ဢႃးလူဝ်း ၸူမ်းၸူမ်းသိူဝ်းသိူဝ်းၼႃႇ မီးၼမ်ႉၵိၼ်ယဝ်ႉၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ၶႃမီးၼမ်ႉၵိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃၵေႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ၼမ် ၵိၼ်ၼမ်ၼမ်သေ ဢဝ် ႁိူဝ်ႉႁိူဝ်ႉမွႆႈမွႆႈ ၶႃၵေႃႈ ႁၢႆလူင်းၵႂႃႇ ႁေၵေႃႈ ၶႂ်ႈၼွၼ်း ႁေၵေႃႈ ဢဝ်လပ်း ဢိုင်ႉဢၢင်ႉ ဢိုင်ႉဢိင်ႉ ႁေၵေႃႈ လပ်းလူင်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ဢဝ်လပ်းမိၼ်းလပ်းမွၼ်းလူင်းၵႂႃႇ လပ်းလူင်းၵႂႃႇၵမ်းၼိုင်ႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ၶႃတိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၵၢင်ၼႂ်ၼႆ ၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉ မီးယူႇၼႂ်းဢူးလုၵ်းၼၼ်ႉ မီးတိုၵ်းၼိုင်ႈ။ ဢႃးလူဝ်း ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ၸူမ်းၸူမ်းသိူဝ်းသိူဝ်း ဢမ်ႇမီးတီႈလၢတ်ႈသေဢိတ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ႁၼ်ပုၼ်ႈသုၼ်ႇတူဝ်ၼႃႇ။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးၶႃႈႁႅမ်ၵၼ်ၶိုၼ်းဢေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၵူဝ်ဝႃႈ မႂ်းလႆႈၼမ်သေၵဝ် ၵူဝ်ဝႃႈ သင်ဝႃႈမႂ်းလႆႈၵႂႃႇယဝ်ႉ ၵူဝ်ဝႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇပဵင်းပေႃး ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵဝ်ၶႂ်ႈလႆႈၼမ်ၼမ် မႂ်းၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈၼမ်ၼမ် ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၶႃၵေႃႈ ထုပ်ႉပေႃႉႁႅမ်ၵၼ်ၼႃႇ ၵမ်းၼၼ်ႉ။ ဢၼ်တေလႆႈၵႂႃႇၼႆႉ လႆႈၵႂႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈၵူၺ်း ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႃၵေႃႈ ပေႃႉႁႅမ်ၵၼ် ထုပ်ႉပေႃႉႁႅမ်ၵၼ်။ ထိုင်ဝႃႈ ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ထုပ်ႉပေႃႉႁႅမ်ၵၼ်ႁႅင်းၼႃႇယဝ်ႉသေ ၽႂ်သေၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်လူႉသုမ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးတိုဝ်ႉတၢင်း တႃႇတေမႃးဢွင်ႇပေႉလႆႈယဝ်ႉဝႃႈ။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ မီးႁႅင်းဢူၼ်ႈတင်းသွင်ၵေႃႉ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၵိၼ်သင်မႃးတင်းသွင်ၵေႃႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ႁိူဝ်ႉဢူၼ်ႈၵႂႃႇတင်းသွင်ၵေႃႉ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇဢဝ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ထုပ်ႉႁူဝ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ သမ်ႉပေႃးတၢႆၵႂႃႇ ၵိုတ်းၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇတၢႆ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ၵႂႃႇဢဝ်ၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းၼၼ်ႉဢွၵ်ႇမႃးၼႆ ယူႇယူႇၵေႃႈ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၼႆႉ မႃးပိၵ်ႉပၢၵ်ႇထမ်ႈပႅတ်ႈယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇၶႃႈ။ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်ႇမႃးပိၵ်ႉပၢၵ်ႇထမ်ႈပႅတ်ႈ ႁေၵေႃႈ ဢဝ်ႁူးထမ်ႈၼၼ်ႉပိၵ်ႉပႅတ်ႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵႃႈလႆႈၼွၼ်းသေ ယွမ်းတၢႆယူႇၼႂ်းၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ႁဵတ်းသင်ဢမ်ႇလႆႈသေဢိတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈႁူႉဝႃႈ မၢၵ်ႇႁိၼ်လူင်းၵူၼ်ႇသေ ဢိုတ်းႁူးထမ်ႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈသိုပ်ႇလဝ်ႈလၢတ်ႈၵၼ်မႃးတႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ တႄႉတႄႉတႄႉ ၶႃႈဢမ်ႇပေႃးႁူႉလီလီၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်းၸိူၵ်ႈပိုၼ်းမၼ်းမီးဝႆႉၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆဢေႃႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႆႈတွၼ်ႈသွၼ်ၵႂႃႇၼႂ်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ယႃႇလိုမ်းၶွမ်ႇမႅၼ်ႉ ၽၢႆႇတႂ်ႈၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉ သင်ဝႃႈလႆႈၸႂ်ၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းၼႆႉ ယႃႇလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄႇ လႄႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ်ၶႃႈႁဝ်းဝႆႉ ယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်သေၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။